أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أكرمني بنور الفهم وخرجني من ظلمات الوهم وافتح علينا أبواب علمك وانشر علينا خزائن معرفتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقني في المطالعة بحل جميع مشكلات مسائل من الكتب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدني علما وفهما. Так, гьали гелдик биз Абу Шужагъны шаргьына. Гьали башлап охуйжакъбыз бу китапны хутбасы. Хутбасы деп бар. Шу бисмиллагьи ррагьмани ррагьим башлайгъан ер бар чы. Шо хутбасы. И мунда бир-бир затны баянлыкъ этежекбиз. Гьарисин, Аллагь буюрса. Так, башлайыкъ. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айта. Сизинки де шулай геле чи. Сонг къала, айтды, аш-шайхул имам, шайх имам, ал-алим ал-алламат Шамсуддин Абу Абдиллагьи Мугьаммад ибну Къасим аш-Шафии, тагъаммадаллагьу би рагьматигьи ва ризванигьи. Аллагь оьзюню рагьмусу булан ва оьзюню разилиги булан къуршасын деп айта, амин деп. Гьали энни муну айтды чы бу гишиге, шайх деп айтды, алим деп айтды. Шайх не затдыр? Гьали шайх деп бола, гьали мисал учун гелтирейим. Барды шунда. Гьали бола чы гиччи яш, сонг жагьил яш, уллу адам, къарт гиши. Тюгюлмю? Гьали араб тилде де шолай оьзюню гьали бу гьар возрастны ери бар. Мисал учун, гьали гелтирейим биран. Гьа, шуну бузайым. Гьали анасыны къурсагъында болса яш, анасыны къурсагъында болса, шогъар айта жанин деп айта арабча. Жанин деп айта. Сонг яш тувса буса, сонг огъар айта сабий деп айта. Бирдагъы айта, зуррият деп де айта. Бу ташдид булан бу ерде билетдир, зуррият деп де айта. Сонг да бирдагъы айтагъан кюю бар, тифлюн деп де айта. Англашыла? Яш тувгъан сонг сабий де геле, биз ону охуп гетдик чи дурус ваятда. Сабий деп де геле, зуррият да геле, и тифлюн деп де геле. Сонг яш гиччи били оьсе, оьсе туруп, балигъ болгъан сонг. Балигъ, совершеннолетний болуп, бу совершеннолетний болгъан сонг, бугъар не деп айта? Шабун деп айта. Шабун. Шабун деп айта. Жагьил яш деп айта бизге. Бирдагъы айта фатан. Шулай этип къояйым айрыча. Сонг бара-бара оьсе туруп, дагъы да 30 йыл битген сонг, 30 йыл битген сонг, бугъар айта кагьлюн деп. Кагьлюн. Сонг 40 йыл битген сонг буса, 40 йыл битген сонг, шайх деп айта. 40 йыл битген сонг шайх деп айта. Англашыла? Жанин, сабий, зуррият, тифл, шабун, фатан, кагьлю, аш-шайх. Сонг айта. Гьали бу маъналар бары да тилде. Гьали тилде къойгъан заманда къоллана. Апи, мисал учун, 40 йыл битген гишиге, «Ассаламу алейкум, кайф гьалик, шайх?» десенг, шо 40 йыл битген адамгъа шо къыйыша тилде. Амма били заты бар, истилагь бар ону. Гьали истилагь дегенде терминологический значениеси бар. Гьали агьлу фазл деп айта. Шо сыйлы агьлулар, сыйлы агьлуланы даражасына етишген заманда, даже валев сабиян, гиччи яш буса да, шогъар айта шайх деп. Мисал учун, гьали бу араб гьукуматлагъа къарасанг, били устунлукъгъа, били етишген яшгъа, шогъар, гиччи яш буса да, уллу адам, «Ассаламу алейкум, шайх», деп сёйлей. Шо сыйлы агьлуланы даражасына етишсе де, шогъар айта шайх деп. Сонг бу имам деп айтды. Гьали бу язагъан адам, бу Фату Гъарибни язгъынча алдын, бу яза туруп айта, гьали бу Фату Гъарибни язгъан адам бар чы, шаргь этеген Абу Шужагъгъа. Шу ким болгъан? Гьали ону эпитет деп айта, оьзюню сыфатларын, оьзюню били титулларын санай туруп геле. Бу гиши шайх болгъан, шайх англадыкъ, тюгюлмю? Имам да болгъан. Имам кимдир? Имам деп айта, гьали бу тилде оьзюню артына табигъ болгъан адам. Гьали муттабаъ деп айта, оьзюню артына табиъ болуп тюшеген адам. Шогъар айта имам деп. А булай терминологический значениеси де бар ону, истилагь, о не маънадыр? Оьзюню артына тюшме ярайгъан адам. Гьали шу Абу Шужагъгъа шаргь этген адам ким адамдыр? Имамдыр, нечик имамдыр? Оьзюню артына тюшюп юрюме ярайгъан адам. Шо маънадыр. Шейх де дюр, имам да дюр. Сонг ал-алиму, алим де дюр деп айта. Алим кимдир? Ал-муттасифу бил илми. Илму булан сыфатлангъан адам. То есть, валав би масъалатин вагьидат деп айта. Гьали шу адам илму булан сыфатланса, шогъар айта ал-алим деп. Сонг айта ал-алламат деп. Алламат кимдир? Биз онда душ фаят десек де бармы? Не деп этгеник маънасын, выдающийся учёный, орусча этгеник. Ону маънасы недир? Как касирул илми. Илмусу кёп адам. Шогъар айта ал-алламат деп, булай къысгъа кюйде айтсакъ, шулай геле. Сонг айта, огъар дагъы да не деп къойгъан? Шамсуддин. Шамсуддин маънасы нечик бола? Тувра кюйде перевод этсенг, маънасы шолай бола. Динни гюню. Амма динде гюн йимик адам. Динде гюн йимик адам. Динге гюн йимик адам нечик бола? Не ягъындандыр о? Оьзю шу китапны гьукмуларын ачыкъ кюйде этип сёйлеген адам. О саялы динге гюн йимик адам шу деп айта. Сонг айта бугъар дагъы да оьзюню куньясы. Кунья деп айта прозвище. Что гележекге билип къоюгъуз. Кунья деп айта прозвище. Бугъар ким деп къойгъан? Абу Абдуллагь деп къойгъан. Абу Абдуллагь Мугьаммад. Аты Мугьаммад болгъан. Фату Къарибни язгъан гишини аты ким болгъан? Мугьаммад болгъан. О да кимни уланы болгъан? Къасим. Къасимни уланы болгъан. Аш-Шафигъи, Шафигъи болгъан. Гьали неге Шафигъи деп айта? Гьали имам Шафигъи болгъан чы. Имам Шафигъи болса да, гьали бугъар да Шафигъи дей. Неге? Неге тюгюл эсе имам Шафигъини мазгьабына оьзюню къысып айтмакъ саялыгъа. Имам Шафигъини мазгьабына элтеген саялыгъа деп айта. О саялы бу аты Мугьаммад болгъан кимни уланы? Къасимни уланы болгъан. Сонг айта, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан, оьзюню разилиги булан къуршасын деп айта. Бугъар дуа эте дагъы, амин деп айта сонг. Аминни маънасы не затдыр? Истажиб, я Аллагь. Жавап бер, Аллагьым. Гьали дуа этеген заманда бирев эте чи, этеген заманда амин, амин деп айта. Маънасы недир? Жавап бер, Аллагьым, жавап бер деп. Шо маъна геле. Сонг энни айта тура. Айта тура, гирише тура Фату Къарибни язгъан адам. Алгьамдулиллагьи, Аллагьгъа макътав болсун деп айта. Табаррукан. Гьали шу алгьамдулиллагь деп неге айтаман мен деп айта. Баракат алмакъ учун деп айтаман деп айта. Би фатигьатил китаб, китапны ачагъан сура булан деп айта. Китапны ачагъан сура не сурадыр о? Алгьам. Алгьам нечик башлана? Алгьамдулиллагьи раббил аламин башлана, тюгюлмю? Гьали шо китапны ачагъан сура, ай, суратул Фатигьа булан алгьамдулиллагь деп айтаман, баракат алмакъ учун не затдан? Алгьамдан деп айта. Лианнагьа ибтидау кулли амрин зи бал. Неге тюгюл эсе ол алгьамдулиллагьи раббил аламин деп айтмакъ деп айта. Гьар бир любой агьамиятлы ишни, важный ишни башлайгъан заманда башлама тарыкъ деп айта нечик? Алгьамдулиллагь деп айта. Мисал учун, дуа этеген заманда алгьамдулиллагьи раббил аламин. Мисал, насигьат этеген заманда алгьамдулиллагьи раббил аламин. Алайса сорав бу, агьамиятлы тюгюл иш нечик болуп бола? Гьарам затлар. Например, бирев бир ички ичип, бир зат этемсе, алгьамдулиллагьи раббил аламин деп башламагъа ярамай чы, гьарам. Сонг деп айта, ва хатимату кулли дуаин мужабин. Гьар бир оьзюгъар жавап бермеге умут этилген дуаны хатимат ахырда дур деп айта. Конец, хатимат десе, ахырда дур деп айта. Гьали мундан не англашыла? Гьали биз айтдыкъ, башлайгъан заманда дуаны алгьамдулиллагьи раббил аламин башлана, тюгюлмю? Дуаны битеген заманда нечик бита? Алгьамдулиллагьи раббил аламин деп, шолай да битдиресен деп айта. Гьали шолай этмакъ деп айта. Бизге айтды, мужаб. Мужаб не затдыр? Жавап берилеген. Тувра маънасын айтса, жавап. Амма мунда маънасы буса, оьзюгъар жавап берилмеге умут этеген дуаны. Неге? Неге тюгюл эсе алгьамдулиллагьи раббил аламин деп битдирмек дуаны, тилеп Аллагьгъа. Шо не затгъа аламатдыр? Аллагьу Таала дуасына жавап бермекге умуту бар. Шо аламат шогъар. Мисали, олай маъна бере. Сонг айта, ва ахиру даъвал муъминина фил жаннати дари саваб деп айта. Ва муъминлени дуасыны ахыры да дурдур женнетде деп айта. Дари саваб. Дар деген зат орусча булай пристанище деп геле, шулай. Ай, абзары деп геле бизде, тюгюлмю? О, гетген. Савабны абзарында. Сонг деп айта: «Агьмадугьу». Агьмадугьу, Аллагьу Таалагъа мен макътав этемен деп айта. «Ан ваффакъа ман арада мин ибадигьи ли тафаккугьи фид дини ала вафкъи мурадигьи». Мен Аллагьгъа макътавлар этемен деп айта. Не саялыгъа? Оьзю Аллагьу Таала тавфикъ берген саялыгъа, оьзюню сюйген къулларындан оьзюню дининде англавлу болсун учун, оьзю Аллагь сюйген кюйде. Оьзю Аллагь сюйген кюйде, оьзюню дининде оьзюню сюйген къуллары англавлу болсун учун Аллагьгъа макътав этемен деп айта. Гьали бу ерде бек агьамиятлы зат бар. Гьали къара, оьзю Аллагь сюйген кюйде. Гьали, например, мен сюйген кюйде тюгюл, сен сюйген кюйде тюгюл, башгъа адам сюйген кюйде тюгюл. Оьзю Аллагь сюйген кюйде. Гьали бек булай агьамиятлы зат бар, англама тарыкъ. Мисал учун, гьали мужтагьид деп айтайыкъ. Мужтагьид кимдир? Да, булай биз о переводда охуп гетген да, гьаракатдагъы адам. Мужтагьид деп айта, Къурандан да, гьадисден де оьз башына гьукму чыгъарып болагъан адам бар чы. Шогъар айта мужтагьид. Алдагъы заман мужтагьидлер бар эди кёп. Оланы даражалары бар, тюрлю-тюрлю. Гьали биз айтабыз мужтагьид мутлакъны гьакъында. Абсолютный булай мужтагьид. Гьали алдагъы заман мазгьаблар кёп бар эди. Гьали мазгьаблар кёп бар эди. Тек бара-бара туруп, ол мазгьабланы, о имамланы, мужтагьидлени учениклери бар чы. Булай сакълап болмай, китаплар язмай. Гьа, бу дёрт мазгьаб къалгъан. Гьали бугюнче етишгинче бизге дёрт мазгьаб къалгъан. Не мазгьаблардыр? Имам Абу Ханифаны мазгьабы, имам Шафиини мазгьабы, имам Маликни, имам Агьмадны мазгьабы. Гьали шо дёртюсю де ким бардыр? Гьа, имамлар и мужтагьидлер. Мужтагьид мутлакъ. Оьзлер оьз башында, то есть Къурандан да, гьадисден де гьукму чыгъарып болагъан адамлар. Англашыла? Оьз башына гьукму чыгъарып болагъан адамлар. Муна шулар мужтагьидлер. Шулар оьзлени мазгьабын къургъан. Гьали шуланы артына любойну тюшюп алма ярай. Мисал учун, гьали сен айтсанг, например, мен имам Абу Ханифа мазгьабына тюшме сюемен. То есть шону охуп мазгьабын, шону артына тюшме сюемен. Ярай, нечакъы да ярай. Яда Абу Ханифаны, яда имам Шафиини. Гьали бизде, мисал учун, имам Шафиини мазгьабы яйылгъан. О саялы имам Шафиини мазгьабын тутуп юрюй. Гьали сен турагъан ерге гёре, сен шо кёбюсю яйылгъан мазгьабны тутуп юрюсенг, рагьат. Гьукму чыгъарагъангъа, не билейим, гебинге, бар затгъа шо рагьат. А так вообще любой мазгьабны артына тюшмеге ярай. Гьали шо мужтагьид адам, мисал учун, Къурандан, гьадисден гьукму чыгъарып болчу. Шо гьукму чыгъаргъан заманда, шо чыгъаргъан оьзюню ижтигьадына гёре гьукмусу тюз болса, шогъар Аллагь ягъындан нече савап бола? Эки савап бола деп айта. А эгер оьзю хата болса буса, ошибка болуп, шо хата болгъан саялы да даже шо мужтагьидге, шо уровеньге етишген, шогъар бир савап языла. Бир савап языла. Яхшы, энди сорав. Гьали мужтагьид тюгюл адам. Мисал учун, бирев айта: «Магъа мазгьаблар тарыкъ тюгюл, – дей, – мен, – дей, – Къурандан да, и гьадисден де оьзюм гьукму чыгъарма сюемен», – дей. Бир адам. Бу не эте? Барып Къуранны ачып, гьа, булай айта Аллагьу Таала, гьа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай айта, гьа, так, булай чы. Гёремисен, булар булай айта, булай гьадис болгъан экен деп, оьз башында, мисал учун, бир мазгьабгъа къыйышмайгъан затны гьукму чыгъара, мисал учун. Шо адам, например, тюз болмай, хата болуп къалды. Шогъар савап боламы? Болмай. Шогъар дагъы да гюнагь бола. Неге? Неге тюгюл десе, мужтагьид тюгюл чю о. Ону уровени тюгюл Къурандан, гьадисден гьукму чыгъармагъа. О саялы огъар гюнагь бола. Гьали шолай адамгъа не этме тарыкъ? Шо мужтагьидлер бар чы, мутлакъ, абсолютный мужтагьидлер. Имам Абу Ханифа, имам Шафии йимик. Шону артына тюшмеге борч боладыр. Биз, например, мужтагьидлер тюгюлбюз, илму талап этеген адамларбыз. Илму талап этегенлер болсун, сюемсе простой адамлар болсун, бизге не борчдур? Шолай имамны артына тюшюп юрюмеге, бир мазгьабны сама тутмагъа. Бизге ким деп айта? Мукъаллидлер деп айта. Олар мужтагьидлер, биз ким барбыз? Мукъаллидлер. Мукъаллидлер кимдир? Шо имам айтгъан затны, шону артына тюшюп юрюйбюз. Шулай айтдымы имам? Шо сёзлери бармы, например? Гьа, шо айтды, битди шонда. Гьа, айталы, имам, не далилинг бар деп огъар ахтармайбыз биз. Шо имам айтды буса, гьа, шулай айтды деп, шо имам мужтагьид, шо айтгъан затын тутабыз. Она шолай этме тарыкъ ки, мужтагьид тюгюл адам. Англашыла чы? Гьали шунда китапда айтагъан зат деп айта, къара. Аллагьу Таала, Аллагьгъа макътавлар этемен деп айта, Аллагьу Таалагъа. Оьзю Аллагьу Таала оьзю сюеген къулларыны динни англавлу болмагъа кёмек этген саялыгъа. Оьзю Аллагь сюеген кюйде. Аллагь сюеген кюй нечикдир? Муна, бизин йимик мукъаллидлер шу имамланы артына тюшюп, шолар тутгъан сёзлени айтгъан, чечген кюйде, шоланы артына тюшюп юрюмек, шу Аллагь сюеген кюйде. Аллагь сюеген кюйде болмай, эгер гьалиги заман гьасукъда ёкъ мужтагьид мутлакъ. Гьалиги заман мужтагьид мутлакъ ёкъ. Аллагь сюеген кюйде болмай къачан, биз мазгьабланы къоюп, не этсек, оьзлерибиз оьз гьакъылы булан гьукму чыгъарма башласакъ. Ону, о Аллагь сюеген кюйде болмай. Англашыла? Сонг айта: «وأصلي وأسلم على أفضل خلقه», — деп айта. «محمد سيد المرسلين القائل», — деп сонг охурбуз. Усаллиму, усаллиму маънасын билесиз чи. Мен Аллагьны уллу къыямат гюн рагьматы ва барына саламатлыкъ деп айта. Салат салават саламан على أفضل خلقه, оьзюню халкъыны лап да сыйлысына. Халкъыны сыйлысы кимдир? Халкъ кимдир? Махлукъ. Аллагь яратгъан зат бар чы. Кимдир? Бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали бу ерде халкъыны лап да сыйлысы дегенде мутлакъ кюйде. Мутлакъ кюй нечик бола? Абсолютный кюйде. То есть Аллагьу Таала яратгъан чакъы зат бар чы. Любой затны гелтир, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы. Пайхаммар сыйлымы, женнет сыйлымы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы. Аллагь яратгъан арш сыйлымы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлымы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы. Мутлакъ кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы. سيد المرسلين, элчилени бийи болгъан. Сыйлы, лап да сыйлысы болгъан. Гьали бий дегенде булай бий, господин деп айтабыз, тюгюлмю, орусча? Бий дегенде булай маъна да геле ол. Гьали, например, бир къавум бар, шо къавумну господини, олай да геле. Яда, мисал, артынгда бир хыйлы адам тюшген бир аскеринг бар, огъар да геле бий. Бий деп де геле, кёп маъналар бар, гьасили, бий. Гьали шу пайхаммар, гьали шу бийлени не янына алып сыф алсанг да, тюрлю-тюрлю чечсенг де, бары да шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламда шу сыфатлар барында бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламда. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам القائل, айтагъан. Не деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам? «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», — деп айта. Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ сюйсе, деп айта, Аллагьу Таала оьзюню динде англавлу этер, деп айта. Гьали сорав бола алып бу ерде. Ма, алайса, динде англавлу болмайгъан адам, оьзю факъигь болма айланмайгъан адам, огъар Аллагьу Таала яхшылыкъ сюймейми? Гьали нечик англап болабыз да? Къара, яхшылыкъ сюйсе деди. Гьали булай заты бар муну, къара. Гьали Аллагьу Таала биревге яхшылыкъ сюйсе, просто яхшылыкъ сюйсе, шо муъминдир, тек оьзю динде билме айланмайгъан. То есть биревге Аллагьу Таала яхшылыкъ сюйсе, толу кюйде яхшылыкъ сюймесе, шо не адамдыр? Муъмин адамдыр, оьзю динде англавлу болма айланмайгъан. Англадынг? А кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ сюйсе, толу кюйде яхшылыкъ сюйсе буса, шо муъминдир, динде англавлу болма айлангъан адам. Гьали шу ерде шу маъна геле. Кимге Аллагьу Таала толу кюйде яхшылыкъ сюйсе, шону динде не эте? Англавлу эте, деп айта. Англашыла? Аллагь ягъына уллу, уллу яхшылыкъдыр. Кимге буса гелеген зат тюгюл. Яхшы. Эгер Аллагьу Таала биревге яхшылыкъ сюймесе совсем, аслан, шо бусурман тюгюл адам, деп айта. Яхшылыкъ сюймейген. Сонг айта: «وعلى آله وصحبه». Дагъы да салат-саламлар болсун кимге? Оьзюню уьягьлюлерине де, «وصحبه», оьзюню асгьабаларына да, «مدة ذكر الذاكرين», Аллагьны эсгерегенлени ва Аллагьны да, ва Аллагьны элчисин де эсгерегенлени эсгереген чагъы да, «وسهو الغافلين», хантавлуланы, Аллагьны да ва Аллагьны элчисин де эсгермекден хантавлуланы хантаву чагъы да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьягьлюлерине, асгьабына салат-саламлар болсун, деп айта. Сонг айта: «هذا كتاب», шу китап, деп айта. Не китапны айта? Шаргьны айтамы, матнуну айтамы? Шаргьын айта. Шаргь, бу ерде шаргь маънаны айта. Шу китап, деп айта, гьали шаргьны язма айланагъан, деп айта. «في غاية الاختصار». Бек къысгъа китап. Ихтисар деп айта къысгъа. Гъаят — бек, бек къысгъа китап. «والتهذيب». Тагьзиб деп айта, бар маъна зат. Уьстюне булай артыкъ сёзлер къошулмакъдан да таза. Шулай маъна. «وضعته على الكتاب المسمى بالتقريب». Мен шуну жыйдым, деп айта, «Такъриб» деген китапны уьстюне, деп айта. Гьали биз о китапны охуп гетдик чи, Абу Шужагъны. Биз нечик уьйренгенбиз огъар? Абу Шужагъ, Абу Шужагъ деп уьйренгенбиз. И халкъ арада шолай айтып гелген, Абу Шужагъ деп. А на самом деле ону аты буса «Ат-Такъриб» деген китап. «Ат-Такъриб» деген китап. Халкъ арада Абу Шужагъ деп айтып юрюлсе де, ону аты недир? «Ат-Такъриб» деген китап. О саялы шу «Такъриб» деген китабыны уьстюне, деп айта, мен этдим, бир дагъы китап жыйдым. Шаргь яздым, деп айта. Не саялыгъа? «لينتفع به المحتاج من المبتدئين». Оьзюмден пайдалансын учун гьажатлы болагъан адамлар ким барды? Мубтадиин. Янгы башлама айланалар бар чы охумагъа. Ким бар? Гьажатлы болагъанлар не затгъа? «لفروع الشريعة والدين». Шариатны да ва динни де фаркъларына. Гьали бу зат бар, усулу дин деп де бар, усулу шариат да бар. Булар убеждениялар бар чы. А бу фуругъу шариат буса, бу санлар булан, тиллер булан геле. Сонг айта: «وليكون وسيلة». Ва ол болсун учун не зат? Василатан, себеп, «لنجاتي يوم الدين», мени къутулмакълыгъыма къыямат гюн. Шу китап бир себеп болсун учун мени къыямат гюн къутулмакълыгъыма деп айта. Ва нафгъан, дагъы да не болсун учун? Василатгъа атфу болуп геле, связка. Дагъы да пайда болсун учун, ли ибадил муслимин, оьзюню Аллагьны бусурман къулларына. Иннагьу самиу дуаа ибади. Сизде дуа, самиу дуаиму, дуааму? Дуааму. Гьа. Мафъул болгъан. Иннагьу самиун, ол Аллагьдыр эшитеген, дуаа ибади, оьзюню къулларыны дуасын. Ва къарибун мужиб. Ювукъ да дюр деп айта, ва мужиб, этген дуагъа Аллагь жавап да бере деп айта. Гьали къариб деп айтды, ювукъ. Ювукъну нечик англап бола? Гьали биз ювукъ десек, нечик англайбыз? 1 метр, 2 метр бар, тюгюлмю? Аллагьу Таала ювукъ дей. Биз айтдыкъ чы ону акъидада. Не деп айтдыкъ? Аллагьгъа, гьа, биз башгъа геле. Аллагьу Таалагъа физический ювукълукъ болуп болмай. Аллагьу Таала бир пространствода болуп, бир ерде болуп, озокъ болуп болмай чы Аллагьгъа. Мустагьил зат. Гьа, Аллагьу Таала ювукъ деген не маънадыр? Къурба маънавий ла гьиссиян деп айта. Ай, маънавийден ювукъ. Гьисси, физический ювукъ тюгюл Аллагьу Таала. Нечик англап болабыз ону? Аллагьу Таала ювукъ оьзюню къулларына оьзюню илмусу булан. Нечик оьзюню илмусу булан ювукъдур? Аллагьу Таала бар затны эшитеген. Аллагьу Таала оьзюню къулларыны гьакъындан бар затны билеген, бар затны гёреген. Ону шо ягъындан ювукъ. Англашыла чы? Бу физический ювукъ маъна тюгюл. Бар затны эшите, бар затны гёре, оьзюню къулларыны гьакъында Аллагьу Таала бар затны биле. Ону шо ягъындан Аллагьу Таала ювукъ деп айта. Ва ман къасадагьу ла яхибу деп айта. Ким Аллагьгъа къаст этсе деп айта. Не затларда къаст этсе? Оьзюню гьажатларында. Гьали оьзюне, адамгъа пайда болагъан зат бар чы, яда заралын тайдырма сюе. Ла яхибу деп айта, инсан деп айта, оьзюню талап этеген затына етишмей къалмас деп айта. Аллагьгъа ким къаст этсе деп айта, оьзюню талап этеген затына етишер деп айта. Аллагь Къуранда не деп айта? Ва иза саалака ибади анни фа инни къариб деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айта, сени гьакъынгдан, мени гьакъымдан, мени къулларым сагъа сораса деп айта, мен ювукъман деп айта Аллагьу Таала. Ва алам, сен бил. Ва алам, сен бил деп айта. Аннагьу южаду фи баъзи нусахи гьазал китаб. Шу китапны, били, нусах, рукописьлери. Рукописьлеринде бар деп айта. Фи гъайяти хутбат, хутбаны къайры ерде. Биз ону хутбасын, гетди чи ону башы хутба деп. Хутбасындан къайры ерде, ай, били, китапны ягъаларында тасмияту таратан бит такъриб. Бир-бирде бугъар такъриб деп айта. Ва таратан гъаяту ихтисар, бир-бирде гъаяту ихтисар деп айта. Гьали не болуп токътады? Биз уьйренгенбиз нечик айтмагъа? Абу Шужагъ деп. Тувралымы охуп гетген китабыбызгъа. Гьали бу не деп айта бу китапны шаргьын язгъан адам? Мен бир-бир китапларда муну атын, Абу Шужагъны такъриб де гёрдюм деп айта. Бир ерлерде буса гъаятул ихтисар деп де шуну да гёрдюм деп айта. О саялыгъа не этген бу? Олай да аты бар, булай да аты бар, не этген? Фализалика саммайту бисмайни. Шо саялы мен огъар эки ат булан ат къойдум деп айта. Не атдыр о? Агьадугьума, оланы бириси, Фатгьул къарибил мужиб фи шаргьи алфази такъриб. Бу бир аты. Бириси аты да, ва сани, экинчиси, Ал къавлул мухтар фи шаргьи гъаятил ихтисар. Бу экинчи атыдыр. Къала, айтды, аш-шейх ал-имам Абу Тайиб. Гьа, энни бу буса, гьали биз алда этдик чи ону, айтды шейх деп геле. О кимни гьакъында эди ол? Ол Фатгьу Къариб язгъан гиши. Фатгьу Къарибни язгъан гишини гьакъында. Гьа, бу буса, къала шейх деп айтагъан Абу Шужагъ бар чы, Макъмусу язгъан. Шуну гьакъында айта энни. Къала, айтды шейх, имам Абу Тайиб айтгъан. Ва юштагьару айзан би Абу Шужагъ. Гьали бу бизге белгили, Абу Шужагъ да белгили ол. Дагъы да нечик белгили? Абу Тайиб да белгили. Бу не затдыр бу Абу Шужагъ, Абу Тайиб? Бу оьзюню прозвищеси, куньясы. Олай деп де белгили, булай деп де белгили. Шигьабул миллати вад дин. Гьали шигьаб деп айта, арапча бугъар кавкаб, юлдуз деп айта. Гьали бу деп айта, дин агьлуланы да, миллет агьлуланы да шигьабы болгъан деп айта. Шигьабы болгъан деп. Ай, дин агьлуланы, миллет агьлуланы ярыкъ береген юлдузу болгъан деп айта. Агьмад ибну Гьусайн ибни Агьмад ал-Исфагьани. Сизде Исфагьаними, Асфагьаними? Олай да ярай, булай да ярай. Исфагьани деп де ярай. И Асфагьани деп де ярай. Ким, аты ким болгъан Абу Шужагъны? Агьмад болгъан. Кимни уланы? Гьусайинни уланы. Гьали шуну билме тарыкъ. Абу Шужагь оьзю куньясы, прозвищасы, аты ким болгъан Абу Шужагьны язгъан? Агьмад болгъан. Агьмад болгъан. Гьа, яхшы. سقى الله ثراه صبيب الرحمة والرضوان деп айта. Гьали муну тувра маънасын берсек, Аллагь сугъарсын оьзюню топурагъын. Бу ерде маъна, Аллагьу Таала къуршасын оьзюню къабурун сабиби рагьма ва ризван. Агъылыкъ гелеген, толукъ гелеген оьзюню рагьмусу булан ва разилиги булан. Сабиб бу ерде сыфат бола, ар-рагьмат мавсуф бола. Рагьматны сыфатлай сабиб. وأسكنه أعلى فراديس الجنان. Аллагьу Таала ону ерлешдирсин женнетлени оьр даражаларына. Гьали бу ерде фарадис деп язгъан, тюгюлмю? Гьали бу Фирдавс деген женнет бар чы. Ол Фирдавсну множественный числосун гелтире мунда. Фарадис деп. Фирдавс женнетлер бир бар. Дагъы ёкъ. Мисалы, мунда фарадис де Фирдавс десе, англап болду, дагъы да Фирдавслар бар. Но бу ерде зат маъна гелмей онда. Булай Фирдавс женнет маъна гелмей. Бу ерде гелген даража деп. Фарадис деген маъна даражалар. Къара, женнетни оьр даражаларына. Асканагьу, ону ерлешдирсин деп айта. Кимге дуа эте бу китапны язгъан, Фатгьу Гъариб язгъан гиши? Шу Абу Шужагьгъа дуа эте. Шогъар дуа эте. Аллагьу Таала олай этсин деп айта. Бу оьзю Абу Шужагь бар чы, булай, бек булай абид гиши болгъан. Бек Аллагьгъа къуллукъ этеген, оьзюню илмусу булан, бек динни тутмакълыгъы булан яйылгъан болгъан деп айта. Белгили адам болгъан. Муну бир савлугъу да бар адам болгъан. Яхшы. Савлугъу да бар адам. Бу нече йыл яшагъан? 160 йыл яшагъан. Абу Шужагь 160 йыл яшагъан. 160 йыл яшаса да, гьали адам оьсе туруп нечик бола, санлары бир ишлемейген болуп, олай бир де болмагъан муну. Сав адам йимик, арив бир зат болгъан. Булар сорагъан: «Неге булай 160 йыл бола, сен неге булай санларынг сав, бир де бузукъ еринг ёкъ?» — дегенде, бу айтгъан: «Гиччи вакътибизде сакъладыкъ, — деп айтгъан, — санларыбызны. Уллу болгъанда Аллагьу Таала сакълады», — деген. Айта чы: «Я, балам, носки гий, палаза, уьстюнге зат гийип чыкъ», — деп айта. Савлугъун не этме тарыкъ? Савлугъун сакълама тарыкъ. Сакъласа, уллу болгъанда не затгъа кёмекчи бола ол? Илму талап этегенге любой затгъа кёмекчи бола. О саялы гиччи вакътинде сакъласанг, уллу болгъанда да Аллагь сакълар, деп айта. Бу гечинген 488-нчи йыл. Гечинген. Гечинген, деп айта, рагьимагьуллагь. Так, шунда къояйыкъ. Гьали илму талап этеген заманда, биле, биз гетдик чи, таълиму, таълим биз де гетдик. Башлап, оьзю таза Аллагь учун болма тарыкъ. Аллагь учун илмуну талап этесен. Аллагь учун илмуну талап этсенг, Аллагьу Таала кёп къапуланы ача. И дагъы да кёп ниятынг бар. Гьар дарсгъа гелеген заманда адам оьзюню ниятын янгыртма тарыкъ. Аллагь учун тилеме тарыкъ, мен охуйгъан илмуну сен учун этип, ихласлыкъ бер деп, этеген амалымны ихласлыкъ бер деп тилеме тарыкъ. И ондан къайры динни, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьны динин гётеремен, уьйретемен, оьзюм де уьйренип, башгъалагъа да уьйретемен. Пайхаммар суннатын уьйретемен. Билген илмумдан амал этемен деп, шулай къасам этер. Англашыла, шу муталим яшны, муталим, гьар бир адам шулай нияты болма тарыкъ. Аллагь тавфикъ берсин. Шуну къояйыкъ, гелеген дарс бисмиллагьи ррагьмани ррагьим башларбыз. والحمد لله رب العالمين.